Pues tika' kata' juntir tinimit. Chwaq tinye' jun rutzil awch chaq laj jun loq'laj q'iij lajori. Ni' jun tijin nata' taq, tijin nawil taq. Nik'omowaj chawe ataq laj jun loq'laj q'iij lajori, chwaq tinb'ij chawe ataq. Xqasolaj qachuch María Ajcot Sarat. Taq ura' re tijb'il chi q'ioj. Nimoj re't maj chak ri y nen chak lal tran. Qare' ta' awetam y nen chak qachuch ri. Qare' kita' qetam. Jun loq'laj q'iij lajori qata' taq chi re rare'. Ojapach laj taq pakam. Yin María Ajcot Sarat. Janik man po't in xinwetamaj la man grupo re Astimus, la in xinb'an chi tejina, pues xk'utsaj chiqawch chi jwi'l man cristian re man rescate re ni pilus panteka. Entonces jwi'l ri qalk'wal xojok chi qatijoj qiib' chi b'anik po't. May wa yin siempre wetam porque kintz'ul nitit tran pi la qejq'ab' tran. Entonces jana' li yin sí, in kan chwaj tanwetamaj b'anik po't. Pues entonces xinok chi b'anik, taq chi b'anik man taq rapo't, xintijoj wiib', entonces jana' li xwetamaj y xinloq' ra wajin. Comienza yin chi b'anik, xinmaj b'anik, suk' ka winaq pues chi ri' ye' taq po't chwe y qaqaj Jacinto Damián. Entonces, claro, tiya' wi chin por docena. Xinmaj ri re chi 2003, 2004 ya ari' chaq jan nik'ayaj man po't. In tijin tanb'an rik'il taq qaqaj Jacinto Damián. Pues claro qas tijin tanya' po't ari' y qawinaq siempre tiyo'k taq, tiyo'k chi rilik taq po't cuando tichokon jwi'laq. Y como lajori ya xel ich más man po't, ya como tab'ij taq lajori a la moda, etcétera. Ya wi' chaq uk'la', wi' chaq ri tz'ab' y como ra wi yin ri kojol in. Ya bordado chaq rij, ya tijin ri qas maji', ya raqan como ra we' ri k'anal ken wil, porque ya wi' chaq maq'ar ri tz'ab' Ari' man qare' ri xk'utsaj chiqawch oj, porque ya tisaach qapo't. Ya lajori ta' chiki' más cristiano tijkoj taq po't y ne tiyolow taq laj qatzijb'al, pero ya ta' chi tijkoj. Entonces jwi'li parece que xqatijoj qiib', Nicolás xk'ut chiqawch, entonces ji' qanolij maji' chi manij. Pero siempre oj re ri' tanya' in chi rik'il qatz, nitit re la qejq'ab', ok chi b'anik y jana' b'anik también como man we ri tijkoj jalan b'atz' rij. Entonces jana' xinwetamaj in. Casi también chaq mi kita' moj k'ixib' qakoj qapo't, porque ari'li ritz'iaq qamam qatit. Ajpo't qan, pero ya lajori ya juntir q'apoj taq anm ya k'ixib' taq ritz'iaq, pero en cas ta' tijkoj taq, como también en cas ta' siempre lajori ya q'apoj taq anm ya xaq rayaj taq jalan atz'iaq chik, pero ma qasach taq jkojik qapo't, porque si no luego tisach jkojik, entonces ya qatinimit ya ta' chi tik'utun suk' nen nen chi atz'iaq tikojsan re ri', entonces ari'li po't ri' re qamam qatit.